ʻAfefe na, ʻafefe na, ʻafefe na. ʻAfefe na, na, na. Ninana, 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 ninana. Taitatepa, o tachumakerana. Wapina, o ma o simina. Pañana, o e pasi. Ninana, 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 ninana. Kisi si patia se pakuru saketa. Temaria, mora ome ensatra. Rika, entonces, Maria, paña saketa. Mawa embera, homa samuena. Lambusi, Maʉ̃da ewari ab'a ũdusia ẽberã ũdud'ak'ata. Bania b'eda edara menacha nʉmʉta, menacha nʉmʉta. Mawũã ẽberã krĩcha o b'eaka dewasia. Mawũã dazhi zezema, mawũã wãsi dazhi zezemaa. Bʉta dai zezera, jõma od'ara. Bʉa k'awua b'aibara, naʉ̃ ẽberãba sãmaʉ̃ba bania menacha wue b'ʉta. Mʉa k'awua panadua, mʉa wid'ik'aya. Mawũã dazhi zezeba k'aid'u jĩrũne ẽberãrã pẽa wãsia oied'a wãnarã. Maʉ̃ ẽberãrãbara ewe tasia k'atumada ũnadai nawed'a. Dazhi zezera chĩbisu batotosia, mawũã k'awuasia maʉ̃ ẽberãrã jẽsẽrãda. Mawũã k'awuasia doroma b'ʉta, bania menacha, b'eda menacha chub'uta, awuara warak'a chub'eta ũdu k'awuasia. Jẽsẽrãba k'asia dugaba. Dazhi zezebara b'eda batotok'ãrãpe mi b'ai jira b'esia dugada. Jẽsẽrãbara b'eda pai nʉmebʉrʉd'e, dazhi zezebara jʉ̃rʉãta k'awuasia, aramaʉ̃ta pĩna ãdrʉsi. Dai zezera imama batotok'ãrãpe pẽ wãedasi. Jẽsẽrãa aramaʉ̃da jarasia. Mʉa bʉa wid'iya bed'eata kimarĩ. Sãmaʉ̃ba bania mecha zek'abʉrʉ? Mʉa jara ẽ. Bʉra bania wãga jirud'eba mʉa pisuma b'abisia bʉra. Maʉ̃neba pisumabara baniarã jẽda atuibara. Mawũã ẽberãrã sobia duanesia. Ẽberãrã jõma sobia duanesia, mawũã dazhi zeze k'aid'u mawãsia do ak'ad'e. K'atuma ĩnu jũẽbʉrʉd'era k'ãrẽ ũdud'a ẽ basia. Awuarabʉrʉ oiromata tab'asia. Awuara bania barira jenene bakuru menacha chub'uta edaʉ nʉmasia. Maʉ̃ba ewari pãrĩgu eru nʉmasia. Mawũã dazhi zezeba k'awuasia jẽsẽrã menacha zarea bara b'ʉta. Izhi mejẽme nekĩrã nʉmʉã baniada bakuru jenene b'abita. Dai zezebara mawũã ẽberã jõma jʉredak'ãrãpe jarasia mõgara zag'arata wuedamarẽã. Diaped'a mawãsia zag'ara ed'a bakuru jenene tubued'aita, mawũã jõmaʉ̃ba tusid'a b'i ẽsadra bai. Kewarare bai dai zezeba tubiga ẽ basia, nuẽma jõma tud'ai baera. Nuẽma erbuebʉrʉd'era ak'asid'a ãzha tubued'apead'ata. Mawũãbʉrʉd'era ne ne ẽã edaʉ nʉmasia. Jãwũãrã b'e ẽã, akʉsa tud'aibara. Akʉsa nuẽma erbuebʉrʉd'era izhab'a nʉmasia. Mawũã nʉmesia ãzhi zebʉrʉza. Mawũã dazhi zezebara jʉrʉsia ẽberãrãta maʉ̃ ak'ad'amarẽã diamasi. Maʉ̃neba k'awuasid'a bok'orroba jara chub'uda jẽsẽrãa dazhi zezeba izhi ẽberãbabʉrʉba k'ãrẽta o nʉmʉda. Mawũã bakuru jenenerã araa o ze chub'asia diamasi. Dazhi zezebara kĩrũbiba jĩrũba nejirausia bok'orrora, aramaʉ̃da mawũã jarasia. Bʉra id'iba ĩtara baniada ak'ibara. Mawũãtrʉ bok'orrora do k'awa jiruã nenapead'a baera, id'ira wã b'e ẽã. Nawena wãbad'a kĩrãka wã b'e ẽã. Awuarabʉrʉ jũdrubari wã jirua. Bakurura k'orebari nʉmasia, mawũãmina k'ora wã ẽ basia, jẽsẽrãba tãjʉ̃ nʉmʉk'ãri baera awuru bakuruma. Mawũã dazhi zezebara trʉ̃buesia chid'imada. Chid'imabara ʉ̃tʉ wãk'ãrãpe jarasi yed'aa, jõmawed'a k'atuma aurre chub'ʉrʉ wãnamarẽã. Jõma mawãbʉrʉd'e dazhi zezebara jarasia chid'ima jʉ̃kara tu jiraumarẽã. Bakuru k'ora wãbʉrʉd'e ewara nʉma edasi, ũrĩsid'a menacha b'aibʉrʉta. Baniara ʉ̃tʉ sepoza wãsi maʉ̃ bakurud'eba. Chi juwa tab'ai si k'atuma ʉnʉ. Chi jara chub'ad'amai doroma basi. Naʉ̃ra dazhi ẽberãrã jõmarã zarea. Mawũãtrʉ ak'ad'aibara dazhirã duanʉwed'ara. Mawũã naʉ̃ dora jõma me chub'ʉra, dozake kedeta, doromarãta. Maʉ̃ne kedeta b'edararãta. Nina, nina. Mane kanga kirubari ire ena kakira.